Einen wunderschönen guten Tag, Freunde. Und wie ihr an diesem Schild erkennen könnt, erfülle ich heute den ersten Community-Wunsch und befinde mich auf dem Weg zum Wetterfähnchen. Der ein oder andere merkt jetzt wahrscheinlich an meiner Stimme, dass sich da ein Schnupfen ausbreitet. Aber ich bin ja so, ich komm meine Community-Wünsche ja nach und mach des jetzt auch, weil mit Schnuppe halt, kann jetzt halt sei, dass ich jetzt e bissel verwirrt sprech, also, ne, nemmen mer das halt jetzt net so krumm, aber ich mach des, weil gesund kann's ja jeder, ne, so, jetzt laafe mer quasi ans Wetterfähnche, gucken, do is auch der Bode, der Waldbode, ne, so, und jetzt, Wetterfähnche is zum Beispiel jetzt was, das steht in Waldfischbach-Burgalben, ganz weit owe uf dem Berg. Und es is quasi mei Heimatdörfche. Das heißt, an dem Wetterfähnche hän mer schon ganz, ganz viele Stunne verbracht. Schöne Stunne, witzige Stunne. Frieher, da war mer jo viel drauß. Ich merk jetzt grad, dass ich e bissel gemischt verzähl heut. Wie gesagt, ich hab de Schnuppe. Nemmen mer das net bös, gell? Aber kann natürlich sei, dass das jetzt die ganze Medikamente sind, die ich nemme muss. Ich bin ja schon mal froh, dass ich jetzt do ruf gefunde hab. Ne? Und jetzt bassen mol uf. Wieder zurück, genau, Wetterfähnche. Mer sieht quasi iwwers ganze Dörfche. Waldfischbach-Burgalben sind ja im Prinzip zwee Dörfcher. Und Waldfischbacher, die hän's halt net immer so mit de Burgalber und umgekehrt. Is ja aber bei den meisten gemeinsame Dörfcher so. Ne? Also, das Wetter is spitze. Also deswegen nervt's mich halt auch, dass ich jetzt doch e bissel krank bin. Find ich jetzt net so schee. So, und jetzt bassen mol uf. Jetzt hän mer erscht emol unser Ziel erreicht. So, Achtung. Und wir stehen. Ach Gott, wo is es dann jetzt? Da. Sehn er's? Das Wetterfähnche. Da. Ne? Quasi halt so e Stang uf em Felse mit em mega geile Hinnergrund. Jetzt gucken euch das emol an. Ich muss do e bissel ufbasse, weil da geht's ziemlich tief nunner. Und wenn ich da runnerfall, das will keiner sehe. So. Sehn er das? Sehn er das? Das is Wahnsinn, oder? Und da habt er einfach eier Ruh. Also wenn er mal abschalte wollt, ne? Ach, die Vögel, alles. Gehn einfach emol da hoch und genießen die Ruh. Und do unne, wie gesagt, da geht's ganz tief nunner. Ja, is quasi jetzt so 's Pendant zu do driwwe. Also da. Da is dann quasi der Galgeberg. Also wann euch de Galgeberg interessiert, ne, tät ich euch den ach emol zeige, weil der is an sich interessanter als jetzt des Wetterfähnche. Weil, wie gesagt, am Wetterfähnche is halt die Aussicht toll. Mer sitzt halt wirklich owe im Wald. Es gibt hier trotz allem noch schene Wanderwege. Unter anderem kann mer hier auch zu den drei Felsen gehe. Is eigentlich auch en schener Weg, sin mer frieher auch öfter mal geloffe. Genau, dann kommt mer auch wieder nunner ins Örtche, durch de Wald. Dann, wie gesagt, hän mer da jetzt Waldfischbach-Burgalben, schön im Tal, ja, mit vielen Bäumen. Also, ne? Galgeberg, wie gesagt, wenn er über den jetzt noch e bissel mehr erfahre wollt, sagen mer Bescheid. Dann han ich jetzt grad do gesehe, am Wetterfähnche selbst, da gibt's die eingefleischte Fans immer noch. Ich weiß net, ob mer's jetzt sehe kann. Oh, ich glaub net. Ja, jedenfalls steht da halt FCK unzerstörbar. Hän mer ja ach schon emol drüber gesproche, ne? Ja. Jetzt genießen das einfach mal noch en Moment. Gucken euch das an. Ich versuch mal da noch e bissel näher da runner. Aber zu weit, wie gesagt, ich hab Tablette und so drin, weil ich hab de Schnuppe. Gucken, da geht's halt ganz tief nunner. So. Und wie gesagt, wenn er halt mehr do iwwer den Galgeberg noch wisse wolle, dann schreiwen mer das do unne in die Infobox nei. Das Spiel kennt jo jetzt wirklich jeder, ja? Un dann gehn mer mol do hie, weil der is ganz, ganz interessant. Der hat richtig viele Wanderwege. Awwer ich will jetzt net devu verzähle, weil wenn er's sehe wollt, dann schreiwen mer das in die Kommentare. Ja? So, jetzt hab ich e gemischtes Video gemacht, was ich eigentlich gar net mache wollt. Hoff jetzt, dass halt ach mei internationale Freunde mich verstehn. Ja? Un jetzt derfen er noch mol kurz genieße, do, gucken eich das an, weil ich muss mich jetzt barre hielege, weil sonst wer ich net gesund. Ne? Gucken's eich an. Un die Ruh un die Vögel un, also wunderschön, gell? Un do hat's kee Mensche. Also. Gut, Freunde, dann hoff ich, dass es eich gefalle hat, ja? Un wie gesagt, wenn ihr den Galgenberg sehe möchtet, ja, dann kommentiere, kommentiere, kommentiere. Bis dann, Freunde. Tschüssel.